Ba'ax ka wok'tik, chan xi'ipal? Ba'ax ka wok'tik, chan xi'ipal? ¿Qué estás llorando, niño? Tin wok'ol tumen lúuben. Tin wok'ol tumen lúuben. Estoy llorando porque me caí. Ba'ax ka k'iinbesik? Ba'ax ka k'iinbesik? Ba'ax ka k'iinbesik? ¿Qué estás festejando? Táan in k'iinbesik u k'iin in k'aaba'. Táan in k'iinbesik u k'iin in k'aaba'. Estoy festejando mi cumpleaños. Bix u k'aaba' a walak' miis? Bix u k'aaba' a walak' miis? ¿Cómo se llama tu gato? U k'aaba'e' Boox. U k'aaba'e' Boox. Su nombre es Negro.